Nøngmaq vdè pv̀n kàí rediu kèní dvsha ngì we gvray mòngkà svng zv̀n dvtut dvbù nøtní vtoshì nø tálv́m weí mvshǿl kà vgō nø vsvngò nøt mvcø̀n nø kapv̀n rì nvng vbónge, kadø í rì nvng vbónge wa kà kèní cv̄nshìlv́m weí vzv̀ng vleá mì we angni angyaq rì taqø vsvng nøt mvcø̀n nø ca angpv̀n kèní kà mvgwì rì dóng a lò we ca koqkv́m dv̀ngchè pv̀n waq nìnà pv̀n rì nøt nvng vbónge wa shø̀n bǿshà werì nìnà angpv̀n pv̀n rì nø dvshv́ngshì nøt, hángshì nøt, rvgøt nø mvlá we nøt, pà gø ngup dùò nø á mò we nøt, vdè dvpvt wa dvda mò nø mvyv̄n mvlá we nøt, yadø í we laqyà mvgv́m taqø vl we nìnà rì íe. Wervtnø cv́ngzà wàngcè vsvng nø gvray kèní vrv́l yv̀ngshà màshvla we vsvng nøt, dvgoq we vsvng, mvyv̄n mvlá we, map we vsvng í yv̀ngshà yarìò bv̀nlì, góngshaò laqyà, svngli góngò laqyà bv̀nlì rì nø chaqdap yv́ngshì we íe. Vsvng nø shing, sha, shvwi nvng a lì rvt mvdv̀m yv́ng shø̀n bǿshà we nìnà rì laqyà nvng vbú ngì we vlshaòe. Shànshér mòngkà jv̀mna taq chaqdap yv́ngshì we íe. Wedø í rvt vsvng laqyà nø mvmv́ng mvshèr we màbóng màtok dø gvlv́ngshì we, cáng pvrà kaq noqò we, vsvng kaq mèò nø vø̄ò we, vzi vrùng wa nø kàluq vshvt we, mvnór we, shǿmnøt vl we, shv̀mná rí, shv̀mná vsòr we, tasv̀ng dàløtke we, màrv́m màrá vgv̀ng vkang we, ang mvdò ang mvdò wáshì nø vgv̀ng we, vsvng kaq mvwv́mshì shvngōshì we, v́mlv́m aqlv́m taq màyáshì nø chá vleò dø laqyà shvtén gvyaqshì we vrá, dènila góng kaq svng shvtì nò we vzv̀ng shvnøpshà dø gani rì nø̀ wú nø nø̀ ya wáshì we, mvløt aq shází v̄m we, góng kaq gvyaq shvkéò we nvmbat vbìrì, gani rì wa mvtaq, biya, wisgi, nø̀ mùng, nø̀ ci, vrù ra pv̀n, ang pv̀n pv̀n v́m aq gǿ nø gvray shànshér pvlàcè v́lrà chø̀m í we basha góng kaq gvyaqò nø v̄m we í rvt, góngsha angkàngpè gvrayí gø lv̀ngdø̀m ni taq wegǿ svng shvtø̀n gvyaqlv́m íe. Wae, Galati 5 tut 19, 21 ciq, 1 Korintu 3 tut 16, 17 ciq rø̄shì lúnshìe. Epesu 5 tut 18 ciq taq vhaq vjángshì dvzv́r we mø̀íni nø̀ wú we nvng shànshér pvlàcèí nø̀ mèwúnøngni shànshér pvlàcèí mv̀ng èzø̀ngnøng wa nø shvngøt we íe. Vrá dvgá dø nìnà í we zømwàng sha bvløng bvlang rì svng gø mòngkàí ngu ngò nø shvbú ngò we v̄le. Zømwàng taq vl we tìdøm rvgaq wawa vl we kup svng gø ang laqyà svng yà ngò nø shø̀ nò we v̄le. Kàshvgøp 21 tut, 25, 26 ciq taq vzing gǿ nø ang wurí bv̀nlì wá mvtá rvt ang shvrúng lù ngí ang vdè dvshíshì longe. Ang nø pòní cǿng dø lúnlv́m lòng svng wa shaq kaq we døngman gǿ nø màmvpápá zílv́m vdáe. Wae, kup yapv̀n nø vzingkéò we dvzaq dvkv́ngshìlv́m nøt màvl we dvgá svng shvbú ngòe. Dvgá vsvng kaq vøqlv́m mvgvm we nøt svng shvbóng dvta nò we íe. Gvray kaq vkv́m nøt màvl, vlǿmshì nøt màvl, vsvng nø Satan nò paqzí í we dvgòr bv̀nlì svng láòe. Yalòng gø mvrà wàò we íe. Kv́mnøt mvté mvtǿng we shvngø̀mré tiqmaq nø vdè nungwà mø̀íni pǿpv̀n dvrè tiqpv̀npv̀n vmv̄ngv̄m ke cáng dvgòrrì mandan bv̀nlì warì bedinrì sháòrì svng di nø vdè wur mvgā yv́ngshì dvzv́rshì kó dvzá rò weí nøt dvshǿmshì we tiqmaq tiq gǿgǿ v̄le. Nv̀mchv̀ng rìé, wedø bvttut wá mvdá. Yadø wàì kvt nø pǿ vtv̄ng we shànshér pè gvray kaq ngá lì we íe. Wervt nà vpǿ pv̀n dvrè nungwà vlè nvmv́nga v̄m nìnø welòng shèmána pè zíshú pè gvray kaq mv̀ng nø kv́mnøtní bvttut tvlé nø vjú røtshì rà we íe. 1 Tesaloni 5 tut 17 ciq 18 ciq taq gvray pè kaq nàlǿmshì nø mànarnar èjú èrøtnøng wae. Nøngmaq vdè nøt mvcø̀n nø gvray kaq shvrúngshì rà we íe. Nøt língshì we angni ang rvtø̀ taq nøt mèlíngshì kvtkèní nø nøt língshìlv́m angni Esau ke vlē dv̀ng wame. Vlē dv̀ng wam nø vdè gø̀nshaq cǿm we kadv́ng gǿ vlē ma rø gø mvtǿmshì na íe. Esaya 55 tut 6 ciq taq gvray kaq lálv́m lálúnshì rvtø̀ taq Yehowa svng èlánøng ang tvpníshì dvgvp ang svng ègonøng wa we kà v̄le. Wervtnø vpè mè nvmchvng rìé ang jǿngni zømwàngsha nìnà rì vdèí nayì we nìnà rì nøt nø kadø v̄le. Angmaq nø pvlàcè gø màvl inìgø ang góng ang nøt nø vdáe v̄le. Inìgø vsvng dv́ngte zìdvng màvl rvtnø werì nø vcáng Satan ní gø lá ngò we nìnà nøt rì í rvtnø shvbú ngò we íe. Wervt yadø í we nøt jø̀ngjǿng nøngmaq lv́ng mvdaq v́l mvdaq wa nø dvshatkéì we yayv́ng na ròe. Mòngkà ìshøt shvngbe mvdv̀m laq tuq daq pà mvrá